Ri klâu ah ônô kônh ba ri, di kêt ngai phir petong nong. Hên tơm ri hăn. Di tât ya sih. He saơ. Nê, ri thŭng nhơt bu phă si. Si pơkơi ma, ôh, ma kơi. Nê, bu sŏk si gle tâm ya. Hên hôm bla bơ đăng. Hên trôi na la tât ntu pram ro, ntu yŭk rlŭh ro. Ro ntu à. Ntu ntŭk, lah ntŭk ŭnh, cách đây hơn ngàn năm, hơn trăm năm đấy, hơn ngàn năm. Trong khoảng như vậy. Đó. Kênh ri tơ kênh lŭ cho bà. Jêng lah bên a păng hôm kia ôh, jêng lah hên. Hai năm, Bunong tơm, Bunir tong. Kon Yŭk Jang tơm, tia. Hên oanh bri diak à. Đó. Tu he re, pơkơi re trôi hăn đó, hăn tât ya. Jêng păng pơkơi ŭch đŏng jêng lah tât, hên ma tât lor, hên oanh, hên tâm si gle nguyên sinh. Mô tơ bu sŏk ôh tâm ya, yôk lăn tŏk chier. Hên trônh tâm ya bên à. Yŭk rlŭh à. Ntu bu nơm ro à. Đó. Nê, tơ êng ma bre sŏk si à. Yôk lah, bu lah kênh tơ par à. Nê, mô bre sŏk si à. Chô, kênh ntu ăn đah jru, chô, nê. Ntu jru là păng khoảng 2 đến 300 mét, 4, 500 mét păng jru ntu à, 500 mét. Đó. Tính păng từ nữa, hè mà họ cái tính đó păng cái chưng păng rê. Nếu là tính tâm chưng păng tât là 1000 mét. Đó. Păng tính khoảng, tâm khoảng thì tât là păng đê sọp. Nê, lah tính ntŭk păng yŭk. Ntŭk bơ rŏng rŏng, pla ntŭk he jrăng dah. Kênh 1000 mét, jru tơ ya. Ri ya. Ri tơ ngai hăn trong tât bu mông, mơ tơ tât ta ntu pa na mơ. Păng tính kơi sô he trôi nê dah, thời gian he trôi dah. Tât bu mông. Hên mơ tât ntu à. Lŭ leng à, nguyên sinh như vậy. Tiap lah lŭ leng săn à. Bu tơ mă, săn brao he rong tơ mă. Trôm tơ lĕ bu, lĕ lŭ thì ntŭn jêh, mhŭm kê. Rlâm à, năm băt ŭnh pơ tơ. Trôm. Mơ, kuai tơ, trôm tơ. Lĕ pŭn sêt. Tơ ê tơ. Tơ trôm lĕ pŭn sêt. Lĕ rlă lŭ, bri ngui kơ lĕ. Mhŭm mơ tơ bơ. Trôm hê. Chư huet mhŭm nê. Tơ trôm tơ. Trước tiên, pơnê yơ. Mhŭm kơi, trôm mê. Kol mê. Hê, ăn trôm hê. Hŭ, rê lơ, dư, pơnê. Kol hê. Yang bông, yang min kơ. Mhŭm tơ ơi. Păng kơ nê mhŭm trôm nê. Pŭn sêt trôm, sêt trôm êng nê. Tru trôm ma tơ. Nê, pŭn sêt trôm, pŭn sêt êng tơ. Mơ na. Rlâm lŭ hê. Hê, geh đăng ri, oanh trôm ri. Bol khăch ri, ri prăng hăn tơ ma tơ hê. Ntăn tơ pa tơ hê. Trôm lĕ rlâm lŭ, pŭn sêt trôm tơ. Yô, krita ba lok titi. Chô. Mơ ma tâm si chô mê, may lĕ jŏ ri chô mê. Mô lĕ may ti kuăl kâp chô mê. Ti ma kuăl kâp ba nô. Ri kơ đô, yô kơ mô kiam bơ ngơ ya. Mơ ma tâm si à? Tâm si à, nô may he peh. Nô may mơ tâm à lok. Ri ba? Ri à. Lok. Rla he oanh păng. Lok păng keh rthau trêng trêng. Hê hăn. Bri à. Lok. Mô lăng kĭt tâm thi đục he bôi. Hả? Ủa, à lah. Ăn tia he ntăm tâm vơl oai ba. Hê, ôt thôi hê. Mơ kăp bri mih mơ bi dah hê. Bri nor hua khăp. Hê, khăp păng ăp bơ. Hê. Păng ăn nor hê. Đi trong nor hê. Trong hê khăp nor. Ri hăn nor. Hăn lơ sêt ro. Hor diak si bri. Ô, tâu ơ. Hê, à. Ăn buh hina roh heh ăn ca ping. Dah mông, ô, sêt. Jay ba. Bên này là 4 phút. Một, ăn tơm 4 phút hên. Ăn tăp êng. Ăn tơm, ăn tơm dây, ăn tơm phút. Cắt. Nè, Pri ơi.